Заха холын Захаамин аймагай баруун хойно зүгтэ, табан уулын хоорондо нэмжыһэн омог дархан алдартай, урданай сэсэн заншалтай, үргэн ехэ талмайтай, үлзы тайбан түхэреэн сагаан Санага нютаг бии. Арьяа Баала бурхан багшын диваажанай энэ орондо уряанхай монгол угай Намсараевтанай элинсэг хулинсагууд хэр угһаа хойшо жаргалтай ажаһууна. Мүнөө Амгалан Намсараевай ажалша бэрхэ бүлэдэ угаа дамжуулха дүрбэн хүбүүд ургана. Ёһо заншалаа наринаар сахижа, нютагайнгаа хада бурхадта мүргэжэ, эхэ зургаан зүйл хамаг амитанай түлөө Сагаан үбгэндөө зальбаржа, даллага табагаа дэлгээжэ хүндэлдэг юм. Энэ Бунхан субарга досоогоо бурхадтай юутэй, дээрэнь 324 бурхан дээрэнь залараад байна. Тэрэмнай дээрэһээ огторгой мянган бурхад дээрэнь хаража, манай Амгалан олон хүбүүтэй болжо байна юм даа. Амгаланка, Энхүүдэй, Баярка, Мэргэнка. Тэдээниие һайн һайхан байхань, саашадаа ажал хэрэгынь уудам байхын түлөө энэ юумэнээ бариад, саашадаа мүнхэ байха юм даа. Сагаан үбгэмнай үхэр малые ехэ баяжуулха, хуу юумэн, ну, гээд газар түхэй, газар юумые ходо дээшэнь баяжуулха, ну, ургаса юумэд ходо һайн ургахынь, тиимэл юутэй байна даа, удхатай байна. Аажам дайдын зула мэтэ аба эжынгээ алтан гуламта Амгалан Намсараев нангинаар бадаргуулжа ябана. Эсэгынгээ эхилһэн ажал, адуу мал үсхэбэрилхэ хэрэг эдэбхитэйгээр үргэлжэлүүлнэ. 2020 ондо ажахы байгуулагдаа. Бүлэ соо найман хүн, гэрэй хэмжүүр 120 дүрбэлжэн метр. Зайн галаар хангагданхай. Амитадай байрлаха газар 241 дүрбэлжэн метр. Элдүүрилхэ газар 80 гектар. Трактор хоёр. Ашаанай автоунаа нэгэ. Хүнгэн автоунаа нэгэн. 2023 оной январиин 1-дэ 83 үнеэ байгаа. 2023, 2024 онуудай январиин 1-дэ 110 гунжан, буха тоологдоно. Гахай табан толгой. 2023 оной январиин 1-дэ 70 морин байгаа. 2024 оной январиин 1-дэ 87 үнеэн болоо. 2024 оной январиин 1-дэ 94 морин болоо. Урид минии аба музыкальна школа дүүргээд, юунэй, пенсидэ гараад, тиигээд фермэ бариад эхилээ. Тиигээд фермэ дээрээ бариад, 10 толгой, юунэй, үхэрөө эхилээд, тиигээд саашадаа ехэ дээрэ болоод, болоод. Тиигээд минии юундэ һуража байхадаа, минии юу, фермерское хозяйство бариад байгаа л даа, тиигээд. Тиигээд би һуража дүүргээд, музыкальна школада юумэндэ хүдэлөөб, тиигээд хүдэлжэ байхадаа, аба юумэн пенсидэ гарана. Хүгшэн болоно, тиигээд дээрэ наашаа ерэжэ, фермэ дээрээ өөрөө юу юумэ, үхэр юумэ, мал юумэ бариад эхилээ. Мал ажахы байгуулхын урда тээ абань Николай Намсараев хүгжэмэй һургуулиин захирал ябаһан юм. Хүбүүниинь Амгалан Николаевич морин хуурай багшаар хүдэлһэн намтартай. Мүнөө тэрэнэй Энхэ, Баяр хоёр хүбүүдынь хүгжэмэй энэ зэмсэг дээрэ наадана. Иигээд лэ номгон даруу аялга үргэн талаар суурятажа, байгаалиин баялигые бүри гоёор шэмэглэнэ һэн. Тээ саагуур үнеэд, һарлагууд болон адуун һүрэг бэлшэжэ, Буряад ороной баян ажахы тодорхойлно. Энэ хадаа Амгалан Намсараевай мал ажахы болоно. Ажахынь уг изагуурайнгаа Хойто Эреэн гэһэн урданай нангин буусада байгуулагданхай юм. Жэл ошохо бүри Амгалан ажахыгаа хүгжөөхэ гэжэ оролдоно. Энээндэ гүрэнэй дэмжэлгэ туһатай байна. 21 ондо семейный ферма гэжэ юунэй, Минсельхозһоо грантда участвовалаад, тиигээд тэндэ шүүжэ, тиигээд юун, трактор абаад, тиигээд иигээд лэ үбһөө сабшаха юумэндэ хуу абаад, тиигээд 30 толгой ещё нэмэжэ абааб. Тиигээд тэрэ ехэ юумэн, һайн туһаламжа болоо. Иимэ ажалша бэрхэ, мүн бэлигтэй Амгалан Николаевич хөөмэй аялга гаргажа, үльгэр түүхэ татадаг юм. Энэ бэлшээриһээ саанахана Хойто Эреэн гэһэн газарта Амгаланай ажахы түбхинэнхэй. Энэ хадаа элинсэг хулинсагуудайнь нангин бууса болоно. Энэ таабай төөбиин урдань хэдэн зуун жэл саанаһаа энэ бууса дээрэ лэ байжа, тиигээд мүнөө болотор, мүнөө би гээд энэ юун дээрэнь, бууса дээрэнь мүнөө ажаһуужа байнаб. Энэ буусамни хадаа, Хойто Эреэн хадаа эгээ баян газар. Үдэшэ тээшэ үнеэд тугалнуудтаа иишээ ерэжэ, һаалишад һү һаажа абана. Эндэхи ажалшан Виктор Цыганковай хэлэһээр, үдэшэндөө һүн ехээр һаагдана, үглөөниинь багашаг ха. Үдэшын һаалганда ажахын эзэн Амгалан, хани нүхэрынь Алтына болон хүбүүдынь хамта үнеэдээ һаалсана. Хальмаг үүлтэрэй үнеэд мяхалиг ха юм даа, тиимэһээ ехэ һү абаха гэһэн зорилгогүй. Сайгаа сайлгаха, хилээмэндээ зөөхэй няаха, ааруул хэжэ эдихэдэ хүртөөд байдаг. Үглөөнэйнгөө һү холодильник руу орхёод, үдэшэнэйшье тиигээд холёод. Үдэшэ үглөөнэйнгөө һү машинада нүгөө нэгэ болгожо. Адуу малаа үбһэ ногоонһоо гадна овёсоор тэжээхэ гэжэ 12 гектар таряалангай талмайтай. Гүрэнэй дэмжэлгээр абтаһан трактор газар элдүүрилхэдэ тон туһатай болоо. Үглөөнһөө үдэшэ болотор Амгалан Алтына хоёр сүлөөгүйшье һаа, саг оложо, ниитын ажалда эдэбхитэйгээр хабаадана. Амгалан «Мүрэ» ТОС-ой түрүүлэгшэ юм. Санагынгаа хойто сэлеэндэ үхибүүдэй наадаха талмай хашаагаар хаажа, нааданай түхеэрэлгэнүүдые тодхоһон байна. Өөрынгөө талаһаа мүнгэ гаргажа, модо асаржа, малтажа хуу барилсаһан, бүхы хүнүүд хойто сэлеэнэйхимнай ябажа. Тиигээд энэ хашаагаа бариха дээрээ нэгэ һонирхолтойгоор хэхэ гэжэ һанаад, буряад үзэглэл хэжэ үзөөбди. Юундэб гэхэдэ, үхибүүдэмнай буряад хэлэеэ мартажа байна. Энэ үзэг хараад, энэ үзэгэй буряад үгэнь юун бэ гээд мэдээд байхаарнь. Тиигээд тэрэл 2011 ондо «Развитие сельских территорий» гэжэ конкурсдо хабаадаад, 560 мянгада тэрэ хүүгэдэй нааданхайнуудые диилэжэ табяабди. Мүнөө энэ нааданай газарта олон үхибүүд сугларжа, сэнгэн амарна, хүхилдэн жаргана. Саашадаа энэ газарта футболой болон баскетболой талмай байгуулха хүсэл бии. Алтына уран зурааша хадаа элдэб бүтээлнүүдэй эскиз бэлдэжэ, гоё һайхан ажалнууд мүндэлнэ. Тиигэжэ энээхэн зурагууд, хүүхэлдэйхэнүүд, открыткэнүүд, магнидууд болон шоппер — ТОС-ой гэшүүдэй ажал. Тиигэжэ ажалай хоорондо сүлөө саг оложо, дуратай юумэеэ хэхэ гэжэ оролдодог. Би баһал хажуудань өөрөө буряад зурагаар һонирхоноб, зуранаб. 2018 ондо «Алтарганада» лауреат болоһон би. Тиигээд энэ шэнэ зураг эхилээд байнаб. Хайшан гээд энэ баһал буряад зураг зуранаб. Тиигээд абань үхибүүгээ морин дээрэ, үхибүүтэеэ һуугаад, һундалдаад хоюулаа ябажа байна. Тиимэ зураг. Өөрынгөө нүхэртэ, хүбүүндээ зорюулжа хоюулынь харуулха гээд. Мүн лэ аба эжынгээ бэлиг хубаажа абаһан Энхэ хүбүүниинь «Эхэ хэлэн — манай баялиг» гэһэн мүрысөөндэ хабаадажа, энэ шэрээ мүн барас дархалһан юм байна. Нютагайнгаа хүгжэлтэдэ бүхы зүрхэ сэдьхэлээрээ хандажа, урагшатай, эрмэлзэл ехэтэй Намсараевтанай бүлын аша габьяа сэгнэшэгүй. Гэрэй эзэн Амгалан Николаевич эрэ хүнэй бүхы ажал хэрэгтэ хүбүүдээ һургана. Жэшээнь, тэдэнэрэй ашаар Санага нютагые тойроод байһан нангин табан уулануудта зорюулагдаһан бүтээл һиилэгдэжэ, Ташаашын дабаан дээрэ табигданхай. Үхибүүдэмни энэ үдэр һүнигүй тэрэ юундэ хуу, тэрэ сад дээрэ хуу гээд, чеканкалаад, тиигээд түмэр юумээрээ хуу гээд, алха юумээрээ хуу дабтажа хэһэн байна. Тиигээд минии һамган болохо тэрэ юун, уран зурааша болоод, тэрэ зураг мурагынь хуу хэдэрэн үхибүүдэмни дээрэһээнь дабтажа, хуу гаргаа. Тиигээд хүгжэмэй һургуулиин багшанар манда гээд баһа туһалжа, хуу гээд эндэ ерэжэ, хуу барилсаһан байна. Иигэжэ эсэн сусангүйгөөр Намсараевтанай залуу бүлэ нютагайнгаа хүгжэлтэдэ ехэ нүлөөтэй. Үдэшын сагта тэдэнэр булта гэртээ сугларжа, буузаяа мушхажа эхилнэ. Бэлдэгдэһэн буузануудай зариманиинь эдигдэхэ, мүн ехэнхинь худалдаанда гараха юм. Буузамнай гэхэдэ юрта шэнги, гэр юрта байгша. Тиимэ болоно юм даа, дээдэнь үрхэмнай болоһон шэнги. Утаан гараха. Тиигээд юун түлөө гээд бидэ үхэр малаа баряад ябанабди, баян тарган байхын. Гэр бүлэмнай гээд дээшэтэй, ходо урагшатай. Харгымнай ходо ямар сэбэр байха, арюун. Тиигээд бууза ходо гээд, бидэ үхэр малаа баряад байбал, ходо буузатаяа, мяхатаяа, сүтэеэ. Тиигээд улам бэеэ хэбтэлдэ. Иигэжэ үдэрэйнгөө ажал дүүргэжэ, дулаан дүхэриг соо сугларжа, амтатай буузаяа мушхажа, Амгалан, Алтана Намсараевтан дүрбэн хүбүүдээ ажабайдалай бүхы хэрэгүүдтэ хабаадуулна. Мүн эрдэм ухаанда һургажа, зүбөөр хүмүүжүүлжэ, Буряадай жаргалтай, жэшээтэ гэр бүлэнүүдэй нэгэн болоно лэ даа. Элинсэг хулинсагуудайнгаа нангин бууса хүндэлжэ, субаргада мүргэжэ, Сагаан үбгэндөө зальбаржа ябаха хэрэгтэй гэһэн һургаал заабари Амгаланда аба эжынь ойлгуулжа, мүнөө олон үхибүүдэй, гэрэй эзэн болоһон хүбүүниинь эрдэм мэдэсэеэ хүбүүдтээ нангинаар дамжуулна. Хүбүүд, Амгалан, Энхэ, Баяр, Мэргэшка. Энэ юрта урданай гээд гэһэн юрта байха юм даа. Мүнөө гээд тэрэниие мүнөө гээд найман ханатай бариха болошоо. Энэ таабайтнай 90-ээд хэды ондо, танай үшөө гараагүй байхада бариһан байна. Тиигээд энээниинь мүнөө гурт байна юм даа, тиимэ, мүнөө гээд бидэшни, би мүнөө гээд энээниинь ажаллажа ябажа байнаб. Тиигээд саашадаа таанад гээд лэ баһа ходо гээд ажаллажа, энэ нангин буусада, нангин буусаяа ходо гээд сэбэрлэжэ, энээниинь сэбэрлээгүй болоно, үхэр малымнай гээд, дээшээшье болбол сэбэрлэжэ, ходо гээд арюудхажа ябахада, тэрэмнай ходо баян тарган ябахабди. Тиигээд лэ Санага нютагмнай хүгжэхэ лэ даа. Зун бүри энэ нангин буусада булта сугларжа, буряад ёһо заншалаа, соёлоо сахижа, мүн лэ үндэһэтэнэйнгөө наадануудые мартангүйгөөр ябахын тула Намсараевтанай эбтэй бүлэ багахан найр наада эмхидхэдэг юм. Бултадаа һээр шаажа, хүсэ шадалаа, дүй дүршэлөө хурсадана. Абань жэшээ харуулна, мүн лэ аха хүбүүниинь арга шадалтай байһанаа гэршэлбэ. Тэрэ хэдэн яһа бута сохёод лэ хаяна һэн. Манай гэр бүлэ, аба, тээбии, таабай үхэр мал баридаг, тиигээд һээр шааха гэжэ һонин наадан, урданай наадан. Тиигээд бидэ, би һээр сохиноб, тиигээд Алтан Мундаргада сохижо туршааб. Бүхэ барилдааншье эмхидхэгдэжэ, хүбүүд хүсөөрөө ана-мана тулалдана бэлэй. Аханартаяа суг табатайхан Мэргэн хүсэеэ туршахам гэжэ, ахайгаа унагаажа шадаһандаа баярлана бэлэй. Энэ бүлын һүр һүлдэ, хии морин дээгүүр хиидэжэ, бүхы бурхад сахюусад туһалжа, зориһон хэрэгүүдынь бүтэсэтэй байхань дамжаггүй. Юуб гэхэдэ, залуу, мүн олон үхибүүтэй Намсараевтанай гэр бүлэ ажахыгаа хүгжөөхэ талаар үргэн түсэб зорилгонуудтай байна. Тэдэнэй нэгэн мяханай зүйлнүүдые үйлэдбэрилхэ цех бариха ехэ һанаатай. Мүн лэ Санага нютагайнгаа нангин шүтөөнэй, Арьяа-Баала бурхан багшын диваажанай энэ орондо аяншалагшадые һонирхуулжа, нютагайнгаа үзэсхэлэнтэ байгаалиин үзэгдэлтэй, аршаан булагуудтай, мүн хүндэмүүшэ арад зонтой танилсуулха ехэ зорилготой. Буряад оромнай хүгжэжэ, амгалан булта ажаһууе.